Na kwĩ pastor ũmwe, aa mang'endeawa nĩ mwĩĩ ũkethĩa w'o mwĩĩ no waete thĩna. Mũthũkũmi wa Ngai. Ew'anie na kamwĩlĩtu o kamwe. Kakasisya ũndũ kekũathima mũchungaji. Na mew'ana maume makakomboe lonjini o vandũ. Ĩna mũthũkũmi wa Ngai atia eya mwendwa wake kana maendete kurusendi vandũ o vaasa. Methi ũtavany'a wa mĩthenya ĩlĩ na nũkũka ũne. Wĩ wa mĩthenya ĩlĩ, lakini we oona athi ũmũnthĩ. Na nũndũ nĩ mũthenya wa wathanthatũ, no asyokie ũnĩ nũndũ nĩ wa kyumwa na kwĩna ũtavany'a. Na we mũthũkũmi wa Ngai, pastor athi na makombo akasũmba na mwĩĩtu wake na mathũmwa. We, na pastor nũndũ ndenda oneka ayuma lonjini kũke. Auma lonjini vaa saa 11 tene. Amulika ĩmwe ĩmwe nginya ĩkanisani. Wethĩa avika o tene kwĩ masaa. Kavĩ Sunday yĩendee. Wethĩa ũmũnthĩ meũsenga. Mbona mchungaji avika tene ũmũnthĩ? We, na Sunday yaendeea, yathela, kwalika kyumwa kya andũ aima. Sunday school ndyaminwa. Syana syaminwa ũthaithi wasyo na syenũka. Andũ aima malika ũthaithinĩ woo. Na yesovike saa ya mũchungaji kũtavany'a. Ĩna andũ mewa makũnangĩe Mwĩai moko nĩ kana mathokye mũthũkũmi wa Ngai aete ũtũmani ũla ũnetwe. Ngombo ya Yeova yookĩla. Ĩyĩtheema ta yĩna ũvako w'onthe. Yookĩla yasya Mwĩai nĩ mũseo ta ĩndĩ, ĩndĩ ko tũemwa twamwĩa mavinda onthe. Ĩna kasee kaya vau katavany'a Mbivilia yĩasya. Ndeto sya Ngai syasya. Na nũndũ kwĩvunza kũndũ lea ũnyala. Ngombo ya Yeova yanyalĩla vo. Alilikana ngusunĩ no ĩtiie yĩna kĩtambaa. No yĩvangũla injili ĩkaendeea. Ndwekevangũla yutĩa injili yĩendee. Alikya ngusunĩ. Auto kĩla kĩ ngusunĩ. Ayĩvangũla ewu athaithi maasya, ai, ũmũnthĩ mũchungaji ena kĩtambaa kĩnene kĩna maima atatũ. Na yĩmwe nĩ ĩnene nĩyanĩa mwana na inya. Ũkw'o pastor vaa nĩwatavany'a anyala, alilikana ngusunĩ ona kĩtambaa. Kwani mũndũ ndevangũla yutĩa? Alikya ngusunĩ, kwogosa kĩtambaa. Kumbe we vala maithyũmũa lonjini ũtiie atũlya katambala kake. Nĩvokie vatũlw'a kangĩ o kavũthũ. Kena mũvw'ano wa kĩtambaa na kenda ĩkala kĩmũtũ kĩte ĩlawa. Ai. Mũthũkũmi wa Ngai nĩwanyalĩla ũthaithinĩ. Aendee na ũtavany'a na nĩwalilikana nĩwaĩlĩte ĩvangũla yutĩa kwani ĩkyo. Ayumya kĩtambaa evangũle ũthyũ. Oona athaithi mekala ta menda ũtukya ũthyũ. Ewu athaithi maasya, ai, ũmũnthĩ mũchungaji ena kĩtambaa tofauti. Ũmũnthĩ pastor ena kĩtambaa kĩna maima atatũ. Na yĩmwe nĩ nene. Nĩyanĩa mbũi na katena. Nĩyanĩa mwana na inya. Ũmũnthĩ mũchungaji ena kĩtambaa kĩna maima atatũ na yĩmwe nĩyanĩa mũtwe na mwene. Yĩmwe nĩyanĩa kyongo na mwene. Kumbe we vasa ewi ota kĩtambaa yumaala lonjini na ekĩa mũvuko. Ndanesa ũlilikana kũmanya kana no waĩle ũsisya. Nakyo kĩĩ ũkuie nũla mũio wowaĩte Ngoliathi. Kala kamalĩ kowaĩte Ngoliathi nĩkokuie. Wite Yeova. Ĩtĩ Yeova.